¿Machunkilukon wa xyalawe'? Ay ma' wa xyala ja' Juan ma' wa xya' ja'i, ja tuki wa xyalawe' ja' Eliasi, jaxa tuki wa xyalawe' ja' junuk ja aluman Dios jumasa' ke sak'wita ni'a. Ja we'nlexi, ¿jas la chi'ex b'a? We'na ni ja Mesiasi. Ja'i, pe mok ma' awalex yab'i. Ja yunin winiki oj yi' wokol sok oj ixtalajuk. Oj miljuk. Pe b'a yoxil k'ak'u oj ni cha sak'b'uk a.